Insung Maicham, December tarik 6. A thupi: Lotte sungkuan. Changtel: Genesis bung 13, chang 11 le 12. Lot in Jordan phaicham zosia chu a têl ta'n; tichun, Lot chu Sodom zuan in a kichawn tai. Tichun, a chuam gêl ah um dingin a kikhen tau a. Abraham chu Kanaan gam in a chêng den a, Lot vang chu phaizawl khawpite lak ah chun a chêng lût a, a puanbûk Sodom khua tiang in a chawn lût tai. Lot hi Abraham nau Haran chapa ahi. Abraham in Ur khua a pawtsan ah khan Lot hin a zui a, Aigupta a pat Kanaan gam a chia to kit ua khan Pharaoh zâl a zo ua, a hausa mama ua. Lot in le belam, bawngte, puan inte a nei ta, gam in a dai ta pua. Abraham ganchingte leh Lot ganchingte kikâl ah kinêlna a hung um ta'n, zia gual ah buai sâng un, ti'n Abraham chun Lot kiang in a doina mun têl a têlsak a. Lot chun Jordan phaizawl zosia chu a têl a, a puan in chu Sodom khua tiang in a chawn lût tai. A umna Sodom khua chu mêlmate'n a sum ua, a sungkuan un a man ua a pui mang tau a. Abraham chun mêlmate khut a pat in a hukdok kit hi. Lot chun sumdoi ziakin a umna chu pawtsan u diak puai. A gitlo ziak ua Pathian in Sodom khua a gawt ding kuan ah khan, Lotte sungkuan chu Sodom khua pawtsan dingin vansawlchâk in a ban ah a kaitaw thaw ziang ahi. Lot zi chu a nung lam a et ziakin chikhuam a suak tai. Lotte a pat i zil ding uh chu sum a tam phat leh kinêl buaina leh buaina a um ut sek a, gingtute i pilvang uh ding uh ahi. Pathian leh Abraham le za zo lo in, a duham talo ziakin a tawp ah chun Sodom khawpi gitlona nasa tak chun a lût a. Zia gual ma chun eiu le i duhamnau hin sualna ah leh nêkgûkna mun ah ei pui lût sek hi. Pathian dong lo a duhamna ziak ah i nopsakna ding bep têl hin, haksatna leh buaina i tuak sek ui. Pathian in ei puina mun zel ah hin chia ngam hitiu.